Qachomorsaj chirij loq'laj tuj, tuj li ri jchak, meq'saj rib' jun xil. Atatin joron, kita' loq' re'. Ruk' ri' cuando atok li tuj, kiloq'nek ri rch'aji' chi wi' jun alk'in, ri jchak loq'laj tuj ri tib'ansaj. Ri in solo tuj xinb'aj in chirij wuk'lal, juntir wuk'lal, nueve ek' juntir. Solo tuj xojkunin oj, solo tuj xojkunin, que solo qatuj, are' qatuj. Ta' qeta'm oj b'ej la hospital, ta' qeta'm la mosoq'eb'. Más que puro de tuj oj tziib', de tuj oj kunaj, are' qakum, are' qakum loq'laj tuj, kla' ri oj tziib', kowir. Raqan jun, tikowir b'aq jun, porque k'ax tiq'axaj jun, kuta' tiqasach chwich, porque tichakon, are' xtikonoj qaqaj qachuch chiqawch, are' li qatuj rajwaxik. Xikunaj taq woron, maq sawapat, taq rilij b'ooq' li, rilij qakum la ojor taq tzij, tiqatoq'saj cuando ok li tuj, qatoq'saj jun qajunay. Rilij tikojsaj li tuj, tipaq'saj qacuerpo. Are' li mejor qakum, mejor qakum, sí. Como lo k'ari xk'axmajin. Y timaqsaj, tiya'saj, tikutsaj li b'aq'na'. Tiwa'b'aj chib'a'b'aj man much', man tuj. B'ansaj re b'ali. B'an maq'en chaq mam woron chupam wach'al tuj. At maqsaj chik, at paq'saj chik juntir. Are' li qab'ansan taq tiyom chiqe ojor taq tzij. Xu' taq wi acuerpo koj atuj o ken chij. Este cha' saqa'n taq jun tuj li jun li, tok wunaq, tok anm, juntir, este ek' li también. Re k'is wuk'lal ri xink'itzaj ojor taq tzij. Xinkojaj tuj, xok taq tuj. Juntir kanya'aj xo' chwach jun q'ij li b'irej. Jun seman jun, jun seman jun, jun seman jun tab'an re chak jun. Je' ri' natuj, ajri' la joron, nak'ax la chaq, nak'ax la chaq ek', por ri' tuj kojsaj tujak, are' jchak. Jilon k'utul chaqawch, necesidad qab'ana' jun tuj. B'asaj xoq'ol, b'asaj xoq'ol. Xan li tuj, toq'saj la xoq'ol, puro, fuerza ab'aj tuwa'l. Tuj, y oj ta' block qatanaj. Sol xoq'ol. Sol xoq'ol. No wex kaniya'aj chek pur xoq'ol. Pero xkan ya' eloq, xkinqej niri'. Xinb'an chek jun intuj niri' pa block. Lo que wi' re man block mas k'atan, mas fuerza q'aq'. Juntir qatakoj q'aq', miq'tan. Or cha' qab'an oj, como xoq'ol tuj, takoj jun señor, si ixaq kiqir nimaq ab'aj, kyaq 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 man ab'aj, karesaj si' tzam aq'aq', kachup, are' qejux at'oj tuj, at'oj ja', chup man much', tipoq'om man much', fuerza aq'al. Meq'saj jun, en cambio man block re mas fuerza q'aq'.